Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua mafola tuai e tau fakafiafiaaga ha Niue ke lata mo e 42 e tau he pule fakamotu. Fakamanatu ai he Ekalesia Kerisiano Niue, 170 e tau tali mai he hoko mai e tala mitaki ki Niue. Fakahoko ai e taonaga fakamua ke lata mo e tā ukulele he motu, mo e mahofihofi ke he logonaaga ha lautolu ne kua hoko atu ki ai. Kau fakalataha e maaga ko Mutalau ke fakamailoga e 40 e tau ha lautolu a aho fakatātā. Ko e faahi tapu kua mole atu ne fakahoko ai e tau fakafiafiaaga ke lata mo e 42 e tau pule fakamotu ha Niue, mo e tau fakaholoaga ne kua fakatokatoka ai he motu. Ko e aho futi matini, taha ni he tau fakaholoaga ne kua mua atu e mahuiga, ha ko e fakamailogaaga he fifiliaga ha Niue ke pule ni ke he haana tau fakaholoaga, mo e futi hake fakamua e matini he kautū. Taha e lilifu ne kua hoko mai he tau motu kehe, ko ia e hukui he fakatufono ha Iapana ki Niu Silani, kua talia e ia e uiina he fakatufono ke hoko mai ke he tau fakafiafiaaga nei. Ke he fakaholoaga he aho futi matini, ha i ai e fakamatalaaga mai he matua Palemia, ne kua liu a ia fakakite e tau amanakiaga he fakatufono, ka e pihia foki ni mo e falu tau fakailoaaga ma e tau tagata, tuga e malikiti hake e tau tupe tau fuakau. Hake e tau tupe fuakau, fanogonogo ma mutolu, logona e mutolu. Hake e totogi he tau nosi, ko e falu ni ne falu liu ki a au, ka e hake e totogi. Hake e totogi he faahi justice, ko e na. Fai tupe a tautolu ma tau matakainaga, ka e kano he ne pihia. Ai ko e mena ti neke pehē a mutolu ko e mena mukamuka. Ai mukamuka e fekau haaku ke taute. Ka e fai tupe a tautolu ha ko e mitaki e matakau ne kau mo au. Caucus. Ole nā ki a lautolu ke fakamolemole. Discipline ourselves, ke ua. Ti talia e lautolu, ti hoko mai ke he aho nei, aua lautolu e ti maeke e tau mena nei. Ai maeke tagata ko taha ke taute e tau mena nei. Ko e taha fakailoaaga foki ne kua maeke ai ke taute ke he aho ia, kua fakaulu ai e taha kava foou ne kua fakahigoa ai ko e Kalaga. Ka e liga ko e magaaho lai, ko e kua fita haia, kua kamata hake fiafia e Morai he Kua maeke ai ke matutaki atu e tau fakaholoaga ke he tau koli, mo e tau leo fakatagitagi mai he tau fanau, fakamua ko e tau fanau he aoga fanau ikiiki, kua tā e tau ukulele ha lautolu, mo e fulufuluola he onoono atu ki ai. Ha ha i ai foki e tau koli mai he aoga tokoluga, kua fai magaaho he fakaako a lautolu, mo e malolō lahi foki e tau leo ha lautolu, mo e fakaaogaaga he vagahau motu. Ko e fakakatoatoaaga he tau fakaholoaga he aho futi matini, mo e tau kai, ne kua tufatufa atu ai ke he tau tagata ne kua hohoko atu. Ko e falu fakaholoaga foki ma e pule fakamotu, ne kua fakamatalahi ai he matakau vaka he motu e tau feua laga vaka. Ko e taha a puhala foki a nei ke taofi mau e taha he tau tāoga mahuiga he motu. Fakatumau agaia foki ke fakaohooho atu ke he tau fuata ke foli atu ke he tau tufuga pehē nei. Mo e ha ha i ai e tau fufuta ke lata mo e tau fanau aoga, pihia ni mo e tau tagata lalahi. Ko e fakahikuaga ke he tau feua he aho, kautū ai a Darren Magatogia ke lata mo e tau taane. Ko e feua he tau fanau taane ne o atu agaia he aoga, fina atu ai ki a Patrick Vakanofiti. Ko e feua he tau fifine ne kautū ai a Maika Fuhiniu. Ko Janelle Totapu e tama fifine ne kautū ke he veveheaga he tau fanau fifine ne o atu agaia he aoga. Ko e tau nei foki ne kua lalafi atu ke he tau feua, taha feua foou, ko e vaka heke ono, ne kua fakaulu mo e fakamonuina ai ke he tau faahi tapu kua mole. Ko e taha puhala hanei ne kua lali ke fakaohooho e tau fuata he motu ke fakamalolō ke he tau feua faofao tino, pihia mo e tau puhala gahua fonua mo e takafaga ke he tofia. Taha e laga ne kua feoka e tau malolō he Iki Pule faahi he tau koloa fakatufugatia, kua paleko atu ai ke he matakau he Komisina Tokoluga Niu Silani ki Niue. Pete ni kua vihu fakatote e tau feua ia, kautū ni e matakau ha Niu Silani. Ko e laga ke ua aki kautū ai, ke feoka e tau malolō he tau tama he faahi Tafiti mo Motu. Ko e fakahikuaga he laga ia, kua mua atu ni e makaka ha Tafiti ke lata mo e tau nei. Ko e taha fakaholoaga ke he pogipogi Aho Tuloto, he matakau he tau fuata he motu ko e tau laga lafalafa, pihia foki mo e tau feua kakau tahi, mo e laga ke he tau vaka heke ono. Tokolima ni e matakau ne kua mau maopoopo e tau lafalafa ne kua talaga ke lata mo e aho, kua talaga mai ni he tau koloa motu. Laga e lautolu mo e kautū ai a Avatele, tū ua Tuapa, tū tolu Mutalau, tū fā Makefu, mo e tū lima e matakau ha Liku Lakepa. Ko e tau feua kakau tahi, uta ke he tau fufuta tau moui, ti maeke foki e tau fuata ke fakataitai mo e o atu mo e laga ke he tau vaka heke ono foki. Pehē nā falu he tau fakaholoaga ne kua maeke ai ke moua ai ke he tau fakafiafiaaga pule fakamotu ha Niue ke 42 aki. Here they go, here they go. Just by a very close margin. White team. But maybe Hena, I don't know, has got a bad time. Kua fakamanatu ai he Ekalesia Kerisiano Niue 170 e tau tali mai he hoko e tala mitaki ke he motu. Mo e kua fifili ai ke liuaki atu ai ke he maaga ko Mutalau he tau nei. Ko e tau tau kua mole ki tua fa mahani ke fakahoko ai ke he fale tolo Millennium i Alofi. Ko e taha magaaho nei foki ke liu fakamanatu ai a lautolu ne kua lagomatai ke ta mai e tala mitaki ke he motu. Ko Nukai Peniamina mo Toimata, kua o hake mai a laua he matāfaga i Uluvehi he tau 1846. Mo e kua leveki atu ki ai e tau toa Mutalau ke he taue i Fupiu. Tokologa e tau tagata ne kua hohoko atu ai ke he Ekalesia ha Mutalau, pihia foki mo lautolu e tau fenoga mai he tau motu kehe. Ne kamata ai e tapuakiaga, kua fakaulu mo e fakamonuina ai e taha lapa maka foou ne kua ha i ai e tau higoa he tau akoako fakalataha mo e tau ulumotua, ne kua lagomatai ke leveki e maaga he 170 e tau kua mole atu. Kua maeke foki ke he taha fakaholoaga he aho ke lata mo e tau lagomataiaga tupe ne kua foaki atu ai he tau matakau. Kua totou fakamua ai, kua 143,000 tālā ne kua moua. Ke he magaaho ne kua oti e kai, mo e kua fakahoko ai foki e tau fono, kua liu ai a lautolu fakailoa kua malikiti hake e tupe ke 153,000 tālā, mo e talahau mai e ia e hagai leveki tupe ke he matakau atihake. Ko e tau nei la ia ne kua hoko atu e tupe he Aho Maama ke lahi pihia. Kua lahi ai foki e tau kai ne kua tauteute mai, fakatokatoka ai he maaga ko Mutalau, ke lata mo e tau akoako, tau fenoga o mai, pihia foki ni mo e tau tagata he motu. He magaaho ne oti e tau fono he tau hukui takitaha he tau fenoga mo e maaga, kua maeke ke liogi fakamonuina e taha pepa foou ne kua fakahigoa ai Hake Maiaga he Maama ki Mutalau. Kua tohia ai he pepa nei e tau tala tū fakaholo, hagaao ia ke he hoko maiaga he maama ki Niue. Kua fakaotioti e tau fakaholoaga 170 tau he Aho Maama he tau nei ke he tau koli mo e tau lologo fiafia. Ne fakahoko ai e taonaga tā ukulele fakamua ha Niue, ne fakatokatoka ai he faahi gahua fenoga evaeva mo e hafagi atu ai ke he loto taone i Alofi, he pouli he pō Falaile kua mole atu. Ko e taha nei e tau fakaholoaga ne kua fakahoko ke lali ke futiaki mai e tau tagata ke he motu, mo e ka lahi fakaohooho ke fakamatapatu ai e tau feua nei, ko e koniseti ne fakahoko ai ke lata mo lautolu e tau matakau mai he motu. Kua taogo e tau leo mahofihofi ke he loto taone i Alofi, ti ofo foki, ha kua kitia mahifi he falu ia lautolu e tau tagata he motu ne kua mahomo atu e tau leo fakatagitagi ke he tau ukulele. Kua ta mai ai foki he faahi gahua falu a tau tagata talahaua mai he tau motu tuga Samoa, Lalotoga, ko Hawaii, Niu Silani, ke fakakite e tau puhala kehekehe ne maeke ke tā e ukulele. Hohoko atu falu a tau tagata ke he tau fakaakoaga ne fakahoko foki ke he okiokiaga tapu ne kua mole. Ka e mitaki lahi ha ko e fakamua hanei, to kitia ko e fēfē e tau lakaaga ki mua. Ne fakakatoatoa e taonaga ukulele mo e taha fakaholoaga ki Matavai ke he pouli ne pō. Talahau e lautolu ne kua fenoga mai pauaki, kua manako a lautolu ke liliu mai, kaeke ke fakatumau e tau fakafiafia nei ke he tau magaaho i mua. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, to liu ni matutaki pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.